Ho kazu ne'ebé maka husi PNTL, husi UPF, husi konsege kaptura kareta ida. Di'ak, servisu koordenadu entre PNTL, liuliu Unidade Patrullamentu Fronteira, ne'ebé garante seguransa liña fronteira, ou seja, bele organiza PNTL, garante movimentu ema tama no sai, no sasán ne'ebé tama no sai. Knaar ida-ne'e, iha kooperasaun entre diresaun hotu iha liña fronteira. Tanba ne'e maka, ha'u sei, UPF prende kareta ida ne'ebé ita suspeita, deskonfia, tenta atu lori ba sorin ba nasaun viziñu. Tanba ne'e maka ita hetan, na'in la iha. I husik hela iha mota Noel Ekat, i PNTL la guarda, i lori mai UPF nia fatin, depois komandante kompañia informa mai ha'u, ha'u atu nu'udar komandu unidade, ha'u orienta lalais kedas halo nia prosesu identifikasaun hotu, depois entrega ba komandu munisípiu para nu'udar instituisaun PNTL, kanaliza kedas diretamente transporte ne'e, ne'e hanesan evidénsia, ba kedas Ministériu Públiku. Ne'ebé paradeiru kareta ne'e agora iha Ministériu Públiku. Mais ou menos no prosesu ne'e, sabe? Ne'e prosesu tomak, Ministériu Públiku mak na'in ba prosesu tomak. PNTL ne'e nu'udar servisu koadjuva prosesu halo Ministériu Públiku, ne'ebé ami hetan ona evidénsia ne'ebé maka suspeita, ami sempre enkamiña ba Ministériu Públiku, tanba na'in ba prosesu, na'in ba asaun penál, Ministériu Públiku. Ida-ne'e kazu ba dada. Ba kareta ne'e, kuaze tinan haat lima kotuk liubá mós akontese. Tanba ne'e maka ita nu'udar komandante, orienta kedas komandante kompañia, komandante postu sira hotu, no kolega sira hotu ne'ebé servisu liña fronteira ne'e, garante nafatin para labele iha sidadaun ida ke irregularidade, halo tranzasaun ilegál ne'ebé la tuir lei Timor-Leste nian, no mós bele prejudika mós kolega sira husi nasaun viziñu nian. Tanba ne'e maka kooperasaun ne'e ita halo, para depois ita bele armoniza ita-nia servisu kooperasaun entre internamente ita Timor, entidade hotu-hotu, nune'e mós esternamente ita-nia parseiru sira liuliu TNI, Polri, para servisu hotu ne'ebé iha ne'e, ita tenke la tuir lei. Objetu saida mak parte UPF identifika karik iha sasán? Só ita identifika mak kareta ne'e, iha plat númeru kompletu, ninia dokumentu mós iha, dokumentu ne'ebé iha ne'e, kabe ba Ministériu Públiku ninia kompeténsia bele anunsia sai ou lae, ne'e kabe ba Ministériu Públiku ninia kompeténsia. UPF daudaun ne'e kontinua kontrola situasaun iha fronteira? Klaru. UPF daudaun ne'e, ita atu tama ona 25 anos PNTL nia ezisténsia. Motu ne'ebé iha maka hametin konfiansa. Tanba ne'e maka servisu PNTL ne'ebé iha ne'e, ita la servisu mesak. Ki'ik boot sempre iha koordenasaun mútua ho entidade hotu-hotu. Tantu husi labarik ki'ik, labarik sira, ferik katuas, kolega sira, funsionáriu sira hotu-hotu, no kolega sira nasaun viziñu sira, servisu koopera malu. Para ita bele hametin ita-nia konfiansa ba malu, atu ba nasaun sira katak iha fronteira Timor-Leste, kolega nasaun viziñu ne'e, iha situasaun de trankuilidade. Mensajen saida mak ita hato'o ba komunidade iha fronteira kona-ba kestaun sasán ne'ebé hetan, sasán ilegál iha fronteira? Ba ami komunidade sira liuliu iha liña fronteira, ne'e mak sira ne'ebé la'ós iha liña fronteira, ne'ebé iha intensaun ou kontra regras, di'ak liu para ida-ne'e, tanba UPF la servisu mesak, ami servisu esternál ho kolega sira husi TNI, Polri, no komunidade sira husi nasaun viziñu ne'e, internamente, ami-nia komunidade sira, ita-nia rai-laran, tantu sira ne'ebé iha fronteira, sira ne'ebé iha Dili, sira ne'ebé iha Lospalos, no sira ne'ebé iha servisu hamutuk. Inklui mós kolega sira média sira, tanba ne'e maka 20 anos ona PNTL eziste, ne'e katak ne'e adultu ona, iha ona kapasidade profisionál para bele garante ita-nia estabilidade, kapasidade internasionál mak entre ita hatudu ona maka PNTL konsege garante vizita Amu Papa nian. Ne'e hatudu katak eventu ida ke internasionál, ita bele garante, tanba ne'e eventu sira ki'ik ne'e, ita konsidera katak ita prontu para garante nafatin. Tanba ne'e maka mosu ba ita-nia komunidade sira, respeitu ita-nia soberania nasaun nian. Garante informasaun sira ne'ebé maka la'ós ita-nia papél, ne'e labele publika de'it. I ami ne'ebé imi-nia maun, imi-nia alin, imi-nia aman ne'ebé maka garante seguransa iha fronteira, informa ba ami para depois ita bele rezolve tuir prosedimentu legál, mas lei no orden ita hamutuk para bele garante de'it. Tanba lei orden la'ós ita ami maka ami ne'ebé atas para, ita hotu sidadaun Timor, sidadaun rai li'ur ne'ebé tama iha ita-nia rai-laran, hakarak ka lakohi tenke kumpre ita-nia lei ne'ebé eziste. Obrigadu. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, no komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.